ایوب نیشنل پارک۔ اس پارک وچ تساں کی دنیا نا ہر قسم نا جھولا ملسی ہے۔ مزہ آئی رہیا؟ مزہ ہی مزہ۔ اچھا، پارکے گئے ہونے تاں مزہ کتھوں آئی رہیا؟ مزہ باہروں دیکھیا۔ عوام اتھا بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے اس پارک وچ گھومنے تے پھرنے واسطے اور انجوائے کرنے واسطے۔ اک سائیڈ ساروں بڑو، دوسری سائیڈ ساروں باہر نکلی جاؤ ہے۔ جھولا اپر بھی جانا ہے، فیر مڑی تے نیچے اچھنا ہے۔ چڑیلاں بھی ملسن تے بھوت بھی ملسن۔ ادھر ہی چڑیلاں، ادھر ہے بھوت۔ نہیں کھانا تہاڑے تھوں۔ تہاڑے تھوں بندہ نسی جانا، کچھ کھاسی۔ جہاز اڑن گیا، رن وے پر پئی گیا۔ سفر ہے گیا گجر خان نال۔ اوہ شتر مرغ تا بندہ لوڑی لیا کہ بندہ اچھا کول تے میں اس فون کھساں۔ اس پارک نی رونق۔ بندر صاحب، کی حال ہے تہاڈے؟ ٹھیک ہو؟ کوئی سلام دعا وی کری رہو۔ تکنے ہی گنیاں۔ راشد شبیر۔ So if you don't know by now, then you should probably get familiar. السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برینڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اس ویلے ساڑی انٹری ہو چکی ہے ایوب نیشنل پارک۔ بہت ہی خوبصورت ایہہ پارک ہے۔ انٹری پوائنٹ پر ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بوٹے لائے گئے۔ اس پارک وچ تساں کی دنیا نا ہر قسم نا جھولا ملسی ہے، جس جھولے پر تساں بہنا چاہنے ہو۔ فیر بچے بہت ہی زیادہ اسی پسند کرنے، اس نے کارٹون پسند کرنے۔ پار بنایا گیا ہاتھی نا سٹیچو، بہت ہی خوبصورت پارک ہے۔ اس پارک چ ہمارا پہلا وزٹ ہے۔ تکنے چ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہیا۔ تساں کی اس پارک نا وزٹ چیک کراساں۔ ڈائناسور اتھا پکا کھلتا ہے، اتھوں تاں ہلی کنی رہیا۔ تساں وی کوئی گڈی منگوانی پیسی ہے، چائی تے اسی کھڑا ہے۔ بڑا تگڑا ہاتھی ہے، 10 توں 12 فٹ ایہہ ہاتھی ہوسی ہے۔ باقی ہن اساں اتھوں اگے جاساں، جیڑا اساں کی توڑ پارکے کنی جانا ہے۔ اس نے سائیڈاں اپر ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بوٹے لگے ہوئے۔ کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے۔ بالکل جی، کیمرے نی آنکھ تکی رہی ہے، اپر بھی کیمرہ لگا، تے اساں بھی کیمرہ لایا ہوا۔ ایہہ ایریا مہاڑے خیال ہی پارکنگ والا ایریا۔ اتھا گڈیاں موٹر سائیکل اپنے تساں کھلائی سکنے ہو، جنہاں تساں اچھنے ہو۔ اس پارک نی صفائی نا بھی خاص خیال رکھیا گیا، جگہ جگہ ڈسٹ بن لگے۔ بوٹیاں نے پتر وغیرہ ٹہنے نے، پر نیچے تساں کی پتر نظر نہیں اچھن گے، اتنا زیادہ صفائی نا خیال رکھیا گیا۔ سو جا آپو نکلے ہو نا۔ فیر کیسے انہیں کھلایا انہیں؟ آپو کھلتے ہیں، فیر ٹھیک ہے۔ بچہ بہن گیا گھوڑے پر، سیٹنگ وغیرہ انہاں کری چھوڑی، ایہہ آخنا میں آپو ہی گھوڑا چلانا۔ آ جاؤ نا۔ سمیر بیٹھو۔ بھیا تو ادھر گیا، ٹھیک ہے۔ دونوں بیٹھو گے؟ نہ، نہ، ایک بس۔ جاؤ نا سمیر۔ چلو پھر آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ۔ گھوڑا بھاگے گا نہیں۔ بھاگے گا تو نہیں نا؟ آپ ساتھ ہوں گے؟ سر جی، میں پیسے سن دے سکتا ہوں۔ میں کدھر نہ بیٹھا۔ میں کبھی نہیں بیٹھا۔ مہربانی، شکریہ۔ آپ بیٹھ بھی جاؤ، جس نے بیٹھنا ہے۔ نال اونٹھاں نی سواری تساں کی ملسی۔ عوام نی خدمت واسطے اتھا موجود ہے۔ ٹکٹ ہمارے ہے 100 روپیہ ایک جنے والا۔ ایہہ اس پارک نا ایک اور انٹری گیٹ ہے، جنگل ورلڈ۔ اس ایریے اساں جنگل تک نظر آئی رہیا۔ خیر، اساں اندر جاساں تاں فیر اساں کی پتہ لگسی ہے۔ اسی آخنے زیبرا۔ وائٹ اور بلیک جی اس نے پر لیناں ہونیاں۔ جھولیاں پر بہسو ہے یا صرف پارک ہی پھرسو ہے؟ صرف دل کرنا پارک ہی پھرنے نا، کیاں کہ ایہہ جھولے ماسٹر آخنے پئے چائی کنو، لیکن دل خراب ہوئی جانا، ایویں الٹی اچھنی پینی، فیر سارا دیہاڑا خراب جاسی۔ صرف پھرنے واسطے تساں آئے ہو؟ صرف پھرنے۔ انجوائے نہ کرنا سارے؟ انجوائے کرنے پئے نا جی۔ انجوائے جھولیاں پر ہونا نا۔ او اے لا انجوائے نہیں نا۔ اس پارک چیک کری نا، کافی زیادہ سٹیچو بنائے گئے جانوراں نے۔ مزہ آئی رہیا؟ مزہ ہی مزہ۔ اچھا، پارکے گئے ہونے تاں مزہ کتھوں آئی رہیا؟ مزہ باہروں دیکھیے۔ گڈی چ مزہ گنی ہے یار۔ گڈی چ الٹیاں تاں نہیں ہوئیاں؟ ٹھیک رہے ہو نا؟ اچھا، سفر نا آغاز ہے، پورا دن تساں گھومنا پھرنا ہے، تاں اور تساں جا انجوائے کر سکتے، یا تساں صرف گڈی چ انجوائے کیتا ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ کیا ارادہ ہے؟ کتنیاں جھولیاں بہسو؟ کتنیاں جھولیاں بہسو؟ ایک۔ ایک پر؟ نہ، ایک پر نہ ہو بہن گئے۔ پارک وچ گینڈا بھی آیا، جیڑا شیرا کی پٹی تے مارنا ہے پرے۔ اکثر تساں ایسی ویڈیو تکیاں ہوسن شیرے نال۔ تے شیرے ہی چانا اوہ سنگے پر تے چائی تے سٹنا ہے پرے۔ ایہہ گینڈا اوہ ہے نے۔ ایہہ شیرا نا منہ بنتا ہے تو شیرا نے اندر سا چلے جاؤ۔ اک سائیڈ سا بڑو، دوسری سائیڈ ساروں باہر نکلی جاؤ ہے۔ اتھا تک کتھے ہی خوف سی آئی رہیا، دور لنگھو، دور۔ دانش، شیرا نے منہ جاسو؟ میں جاساں جی۔ ڈر لگنا ہے جی۔ شیر تو میں دسنا نہیں کی۔ شیر نہیں، ایک شیر کی کھال میں چھپا ہوا گیدڑ ہے۔ خوبصورت بھالو بھی بنایا گیا، بندہ اگر سیلفی اتھا کننا چاہنا تو سیلفی کنی سکنا۔ جلنے شیرا نے منہ اچ، اس طرح سواد کننا کہ ہوئے، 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 سواد آ گیا جی، مزہ آ گیا۔ بہت ہی خوبصورت ایک چیز انہاں بنائی ہے، بہت ہی خوبصورت ویو اتھا انہاں بنایا ہوا ہے۔ بہت ہی نایاب پرندے وچ چیک کری رہے ہیں، ایک سو ایک خوبصورت پرندہ اتھا موجود ہے۔ واٹر بوٹ 100 روپیہ، اگر کوئی بندہ واٹر بوٹ ہی جانا چاہے، ایہہ چیز اتھا موجود ہے عوام واسطے۔ بچیاں واسطے ٹرین ہے، بچے ٹرین پر بہنا تو ٹرین میں مزہ کنی سکنے۔ یہ بیٹری کارز ہے، 3 سال نے بچیاں واسطے۔ یہ جھولا گول گول پھرنا ہے جی، بچے گئے انجوائے کری رہے۔ یہ پارک جیہڑا بنائی گیا، بچیاں واسطے بنائی جانے، تو بچے فل انجوائے کری رہے۔ بچیاں نا سبھاں سوں فیورٹ شیر، یہ بھی اس پارک چ موجود ہے جی۔ اگر کوئی بندہ سیلفی کھننا چاہے، اس شیرا نال کھنی سکنا ہے۔ بازار بھی چھوٹا جیہا آیا۔ بچے آئی گئے ایک نئے جھولے پر، یہ جھولا گول پھرنا ہے جی۔ اس نا سواد اپنا ہی ہے، اس نے وچ مزہ زیادہ ہے۔ جھولا اپر بھی جانا ہے، پھر مڑی تے نیچے اچھنا ہے۔ میرا گڈ ہو گیا جی۔ ایسا ایسا اپر جائی رہیا تھا اور ایسا ایسا مڑی تے پھر واپس نیچے اسی، ایسا نیچے واپس اسی نا، اس ویلے یہ جھولا کھلے جاسی ہے۔ جس بھوت تکنے نا، او اتھا چلے جاؤ، تساں کی ہر رنگا بھوت ملسن ہے، چڑیلاں بھی ملسن ہے تے بھوت بھی ملسن ہے۔ ادھر دیاں چڑیلاں، ادھر ہے بھوت۔ اے بچیاں والا ڈرونا بھوت ہے۔ یہ جیاں کی خوفناک خوفناک چڑیلاں اتھا بنائیاں گئیاں۔ اے بچے تکنا پسند کرنے۔ اگے والا جھولا ہے جی ٹی کپ۔ بچے انجوائے کری رہے۔ سائیڈاں پر کپ ہے تے سینٹر وچ کیٹلی ہے، چاہ بہت ہے، پی جاؤ، چاہ گرم ہوئی رہی ہے۔ سارے جھولے آلموسٹ ہی سیم ہے۔ اے جھولا ہے ایروپلین جھولا، بس شیپ ایروپلین والی ہے، تے باقی مزہ اوہے جیہا ہے جیہڑا دوئیاں جھولیاں نا سی ہے۔ جہاز اڑن گیا، رن وے پر پئی گیا، بس ہن اڈرن گیا۔ اور کجھ پلاں وچ اے جہاز اپر آسماناں پر ہوسن ہے۔ اپروں ٹہلی تے اساں نیچے آئی گئے آں۔ اگلا جھولا ہے بیڑی آلا۔ اے بیڑی اپر جائی رہی ہے، نیچے آئی رہی ہے۔ اس جھولے نا مزہ ساریاں جھولیاں سوں ڈفرنٹ ہے۔ اکثر میلیاں سوں اے جھولا چیک کرنے ہونے آں، بچے اس جھولے کی کافی زیادہ پسند کرنے آں۔ اور اتھا بھی بچے انجوائے کری رہے ہیں۔ پتہ لگنا کہ بندہ آسماناں لے گیا، جسا اپر جانا ہے، تے جسا نیچے اچھا پتہ لگنا ہے کہ بندہ ٹہن گیا۔ اے بھی جھولا اپر جانا، پر اے جھولے خالی چلی رہے۔ ایک بچہ بھی اساں کی اس نے اندر نظر نہیں آئی رہیا۔ پتہ نہیں ہوا لوان گئے سی یا کہہ، پر اے کہ جھولا کافی پیارا جھولا ہے۔ بچے بہن نا تا انجوائے کرسن پکے۔ اے تے جھولا آسماناں پر چڑھی گیا تے۔ آئی جا، آئی جا نیچے ہن۔ اس پارک وچ اپنا ڈیم بنایا گیا۔ اے دیکھنے مگر مچھ، بتکاں لگیاں اچھیاں، تے اے مگر مچھ انہاں بتکاں کی چھوڑن نہیں گیا۔ ایوب پارک نا اے فائدہ ہے کہ جتھا جھولے آئے، اتھا چڑیا گھر بھی ہے جی۔ بہت ہی خوبصورت طوطا اساں کی اتھا نظر آئی رہیا سی، جا می گھوری رہیا۔ کول ڈاؤن، کول ڈاؤن۔ اے کول ڈاؤن تو مارا کیا؟ خوبصورت ہے جی۔ نہیں کھانا تہاڑے تو۔ تہاڑے تو بندہ نسی جانا، کلفی کھاسی۔ اے وائٹ کلر وچ طوطا ہے۔ طوطے نی نسل اپنی سی ہے۔ اتھے چھوٹے چھوٹے طوطے اور پانچ سو چھ طوطے، اے دو کلراں وچ طوطے۔ ذرا جوڑے ہوسن تاں کلر انہاں نے اپنے ہی ہے پھر۔ اگے اچھنے جو اساں کی ڈفرنٹ سو ڈفرنٹ طوطے ملسن۔ بالکل چھوٹے چھوٹے طوطے ہیں جی۔ پتہ ہی ہے چلی رہے کمیاں ہی ہیں۔ اس جا خوبصورت سو خوبصورت طوطے ساں کی ملسن اور ڈفرنٹ کلراں وچ ساں کی طوطے ملسن۔ دو اگے چٹیاں جیریاں تے باقی پچھے کالیاں جیریاں، بالکل لینا وچ جیریاں ہی ہیں۔ اگے دو سربراہ جیرے پچھے۔ لوڑنیاں ہوسن کوئی ڈڈو لبھا تے کھایا۔ او میں کلفی سٹی تاں گیا۔ تہاڑی کلفی بھی گیا۔ میں سٹی۔ بڑے امیر بندے ہو تس۔ میں سٹی۔ بتکاں کی کلفیاں کھوالنے ہو۔ کالے اور چٹے تساں کی دوئے مور اتھا ملسن اور باقی کافی زیادہ پرندے۔ نال ہی صفائی وغیرہ بھی ہوئی رہی ہے۔ ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی پرندے۔ ایک سو ایک خوبصورت ساں کی اتھا پرندہ ملسی ہے۔ ایک شیر اے بیٹھا ہوا ہے، ایک او اپر بیٹھا ہوا ہے، تے ایک او اپر ہوا لوائی رہیا۔ اس نا بستر اپر ہے، او اپرا نی ہوا لوائی رہیا۔ تے باقی نیچے بیٹھے۔ اے اتھا کری رہے آرام۔ پارک وچ اساں شتر مرغ بھی چیک کیتا ہے۔ آئی جاؤ کول۔ اے نہ ہویا فون ہی کھسی کہ نہیں جائے۔ گردن تے اس نی کافی لمی ہے نا۔ پیارا جانور جی۔ پرندیاں وچ سبھاں سوں بڑا پرندہ یا شتر مرغ ہی ہے۔ اٹھ سو دس اتھا ہرنیاں ہیاں۔ ایک سو ایک خوبصورت ہرنی اتھا موجود ہے۔ اتھا اساں کی نظر آئے جی شتر مرغاں نا جوڑا۔ او شتر مرغ تا بندہ لوڑی رہیا کہ بندہ اچھا کول تے میں اس فون کھساں اور لگی بھی ایکٹیو رہیا۔ اے تھوڑا سست ہویا، اسی پتہ لگا سردی ہوئی ہے۔ اس نے اساں کول گئے تاں او ذرا اساں کول کھلسی ہے، پر اے ہے کہ او دوسری سائیڈ ہی جانا ہے۔ اس نا قد بھی 7 فٹ ہے تے۔ آ جاؤ، بہت ہی پیارا جی۔ اتھے رچھ کری رہے آرام، پتہ لگنا بیڈا لیٹے ہوئے تے فون اتھے ہی نہ پڑیا ہے۔ تو باقی او دا ہے پار بھی رچھ، یہ جوڑا ہوسی ہے ظاہر ہے۔ یہ آرام کری رہیا تھا، او گیا پانی پینے واسطے۔ چھوٹے قد یہ گھوڑے، دماں بھی انہاں نے بال ہے، لتاں بھی بال ہے اور گدنی بھی اساں کافی زیادہ بال چیک کری رہے ہیں۔ پارک نا سب سوں خوبصورت جانور جنہاں کی بچے بھی پسند کرنے۔ چار سو پنج اتھا ہے زیبرے، ساں چیک کرو، اے اس پارک چ موجود ہے۔ اے زیبرا کوئی ٹریا ہے۔ انہاں نی نسل تے گھوڑیاں نی نسل سیم ہی ہے، آپس وچ ملنی جلنی ہے۔ شیراں نا شیر آ گیا جی۔ اے بھی اپنے پنجے دھوئی رہیا، پتہ لگا گوشت اسی لبھا آیا تازہ تازہ۔ دو پار بیٹھے، ایک ادھا نیچے بیٹھا ہوا ہے۔ اے کوئی چھوٹی عمرا نے شیر ہے۔ اس پارک نی رونق بندر صاحب، کی حال ہے تہاڈے؟ ٹھیک ہو؟ کوئی سلام دعا بھی کری رو، تکنے ہی کونی ہوتا ہے۔ ہیلو، آواز اچھنا؟ ادھر تکنے ہی کونی، مارے ہلے اساں ہی پھرنا پیسی۔ دھپ سیکی رہے ہو، تکی بھی رو، کجھ تو ترس کھاؤ ساں۔ اللہ ہے، جواں کڈھی دکھائی رہے۔ اکثر ساں تکیا ہوسی ہے کہ بجو بال اپنے پھلوڑنے رہنے۔ انہاں ہن کم اوہے شروع کری گھندا ہے۔ چلو، تساں اپنا کم جاری رکھو، اساں اپنا کم جاری رکھنے آں۔ اساں پہلی واری تکے، انہاں جانوراں نا ناں پتہ نہیں کہہ، کوئی پتہ نہیں ہے۔ تے بچے نال کری رہے انجوائے بھی۔ کہہ پی رہے ہو؟ بلو بیری۔ موجاں کری گئے ہو ساں۔ جی۔ کلیاں کلیاں ہی۔ یہ بھی اگے کرو نا۔ کری گئے نا، نا۔ اپنی نہ کھانے۔ میں ہاں، وہاں بھی پتہ نہ لگی گیا کہ آپو بھی نال پینے ہیں۔ ہاں، کھٹی کھٹی ہے۔ ہاں، مزیدار ہے۔ اگے اساں شیر چیک کرائے سن، او سن ہے براؤن۔ ہن ساں شیر چیک کرو ہے، اے وائٹ ٹائیگر ہے اور بالکل صحت مند ہے۔ وہ تو پارلا کوئی لوڑی یا می لبھے، تو میں اس نا بندوبست کراں۔ اے دو مڑے کھلتے ہوئے، انہاں کی چھوڑنے آں۔ او شیر ہے تو اے ماڑے ہلے شیرنی ہے، جوڑا ہے۔ ادھر آ جا، ادھر آ جا۔ یہ تو چھاں لوائی رہیا تھا، او دھپے جائی رہیا ہے۔ ٹرین سٹارٹ ہوئی گیا، سفر ہے گیا گجر خان نا۔ تیاری ہوئی گیا انہیں باہر آنی۔ اس گیٹا وچوں ایک ٹائم وچ اکا بندہ لنگھی سکنا ہے۔ کرک، کرک، کرک۔ اس نے پھرنیاں سا چیک کرو۔ آ گیا جی اساں باہر، ہن اساں چیک کری رہے ہاں، ٹرپاں پر ٹرپاں آئیاں ہوئیاں۔ اے دیکھو نا، اوئے پتہ چلنا کہ واقعی عوام اتھا اچھنی ہے جی پارک وچ۔ عوام ہی عوام ساں کی اتھا نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ عوام اتھا بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے اس پارک وچ گھومنے تے پھرنے واسطے اور انجوائے کرنے واسطے۔ ساڑا سفر ہے ہن اگے مڑی تے بس آلی طرف۔ اساں ہن بس تکنے کہ بس ساڑی کتھے آ۔ عوام نے انجوائمنٹ واسطے اتھا اونٹ، گھوڑے، ایوری تھنگ اتھا موجود ہے۔ بگیاں بھی اتھا موجود ہیں۔ اج اساں پورا وزٹ چیک کیتا ہوسی ہے ایوب پارک اسلام آباد نا۔ بہت ہی اچھا پارک ہے، اس نے جھولے تو ہے ہی ہے، اس تو علاوہ چڑیا گھر بھی ہے۔ ایک ہی ٹائم ہے تساں دوئے چیزاں چیک کری سکنے ہو۔ تو باقی اگر اج نی ویڈیو تساں کی اچھی لگی ہے تو لازمی تساں کمنٹس کرنا ہے اور اگے دوستاں یاراں نال شیئر کرنا ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتا وی گیا تو معاف کرے۔ بہت جلد ساں نی خدمت ایک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔